D ayen a Piluca, atan neskar-kem. Acu kan nettwajeḍ bessif, bessif akkagi iɛedda, serseɣ isem-im. Akka, atah ɣami dagi, tudrin akk qerṣent. Ibudraren, Micli, At Yanni, Larbɛa n At Yiraten, At Dwala, Jmaɛtqa, Tiɣilt Meḥmud, akka, akka, Iɛeẓẓugen, At Wasif, Ǧemɛa n Sariǧ, ukukuk, Mɛabuɣa, Ǧawna, Ḥasuj Ṭabiǧ, akka ɣami dagi. Nniɣ-as, nniɣ-as, kiki, qad tizkam, qqimeɣ din, ak qqaren uɣac d azekka. Tuɣal ɣer azekka, nekkini. Ani ttawim ad terrem yis-i, bɣan ikelxen a Piluca. Ẓran nekkini d manager. Zemren ad ɛerfen yis-i. Alors, nniɣ-as, nniɣ-as, kiki, tura kiki, ttemɛakim, ẓenǧa a Piluca. Iqabel ci d kemmini, nniɣ-as, xaṭi, nniɣ-as, nekkini manager. Ay ttaḍsa, ay ttaḍsa, nniɣ-as ttaḍsa ɣef yiman-ik. Nniɣ-as ma ad truḥ ad teɣni, ad teḍsem mliḥ. Ḥerṣ iman-im ciṭuḥ, ha? Commence ya, ini-as i d-iheyyan win akem-tɛawen ciṭuḥ, ad tt-id-terripiti. Kiki, bac akka, akka Piluca. Yettqarar ad cceg akk lɣaci akk i d-yusan. Umbeɛd ad d-baneɣ nekkini zeɛma gar-asen ad rebḥeɣ azansi. Ssur zeɛma kiki tesliḍ-iyi-d kiki selɣeɣ d-nniɣ. Hatan, hatan intuɣ imsiyen nḥemmel ɣer Piluca. Akka txeddmeḍ. Ur tesɛiḍ ara confiance deg iman-im a Piluca. Wellah acki-tt la voix-im akka. Sliɣ-am-d yumayen-agi iɛedda ɣer lxedma ṣṣbeḥ kemmini telliḍ gar tɛeṣṣiwin ad tekkseḍ lkarmus i d-twalaḍ ara. Ad tettɣenniḍ taɣect-nni n Uzayed teswiɛa-m-d ǧǧiɣ ḥerz-itt wellah akkagi. Iclex wul-iw a Piluca, ack-itt. Tessneḍ ad tɣenniḍ. Nniɣ-am akka kan, meḥsub yeɛni, ilaq-am ad terripitiḍ. Terripitiḍ akkagi, mačči akka kan d aẓḍam daɣen, ya akkagi. Ass n srida ṣṣbeḥ, ttkileɣ fell-am, a? Ruḥ-d en forme, yeɛni ṭṭes ciṭuḥ zik. Ya, ččikigi ciṭuḥ n lqewt, ijeɛnu d ttabac, uksa kan seksu a Piluca, ya. Ččikigi ciṭuḥ n wayen ijan kan tixfifeḍ ur tt-tqijeḍ ara di la scène, akka ad teṭṭfeḍ mliḥ la gamme. Azul, Samir, sɛiɣ 26 ans, usiɣ-d seg Uzemmur Ameryem, lbaladiya Tirmitin. Ad wen-d-awiɣ la chanson n Sami Lǧazayri, Radia. آه يا راضية، يا راضية، مم. ياه يا راضية، يا راضية، يا راضية، وعلاش ملكتي قلبي برضاك يا راضية، وعلاش ملكتي وروحي بهواك. وين كانت المحبة والمحبة والمحبة، العشرة والرضا، مالو الحبيب ضيعنا سواه. لو كان بالشرع وليتي ولا من غبار حساسو، وعلاش وعلاش، وعلاش غادرة؟ قولي واش داك؟ يا راضية. مم. صحيت. ما شاء الله، أنا حبيت الأداء، حبيت ثقة النفس اللي عندك sur scène، وهذه حاجة essentielle عند الفنان. عندك شوية مخرج الحروف فيه خلل، بصح معليش، هذه حاجة نقدروا نخدموا عليها. وإلا جيت معنا لمدرسة ألحان وشباب، نقول لك بالتوفيق. Bon, pour moi, ça va, tɣennaḍ bien, xas akken i textareḍ une chanson ur yeshilen, Sami Lǧazayri tewɛer et tout. Mais ça va, nḥuss le trac, nḥuss c'est la première fois, c'est normal. Mais txuṣṣ cwiya la justesse. شكرا على هذه الإطلالة بالزي التقليدي القبائلي العريق. الاسم، منين جيتي، واش راح تأدي اليوم؟ بيلوشا، جئت من بلدية أتوفلا لكي أغني أغنية من التراث القبائلي ancien. شكرا، شكرا على هذا الأداء المميز للأغنية القبائلية الخفيفة اللي نحبو بزاف. ما على باليش رأي اللجنة، لكن أنا نحب نسمعك في أغنية بالعربية هكذا باش نقدر نحكم على الصوت والأداء خاصة. كاش ما حفظتي أغنية بالعربية، معليش تكون لفنان جزائريين ولا فنان من خارج الوطن، حتى ولا حفظتي حاجة هكا، الوردة الجزائرية، أم كلثوم، كوكب الشرق. العربية مدام لا أعرف وجاش زعما أم كلثوم، جاتني خصني نسي الشيخ، مي خصني مشيش. معليش، خاطي، أعرف وحيدون، غنى نسيت سميت موت جدة. معليش، حزينون. كولي يا دودة لحمي، كولي لحمي وعظامي، خلي لي هو لساني قابل بيه مولاني. Wellah a Rebbi, l'ambiance akk i txedmeḍ dagi, d tin n wid n zik, timɣriwin di tudrin, grand-mère. Yaɛṭik ṣṣeḥḥa. Azul, nekkini d Olga, d tarusit, ad cnuɣ taqbaylit, Idir, Ssendu. Wellah Allah ibarek. Tarusit thedder s teqbaylit, wellah thedder lxir-iw. Amek, wi m-yesseḥfḍen, anwa? Ḥemmleɣ taqbaylit. Argaz-iw d aqbayli, yesseḥfeḍ-iyi taqbaylit. Senduɣ, senduɣ, akken ad neččar abuqal. Taqcict-iw ḥuzen ifassen, d kemm ay yesɛiɣ d lbaḍna. Lama laẓ yettwassen, lḥif izuzen i tejna. Cac-iw teḍra yihuɣ, cac-iw teḍra yihuɣ. Iɣi ad yendu yefru, ad yendu yefru, s lfeḍl-ik a baba yennuɣ. S lfeḍl-ik a baba yennuɣ. اسمحوا لي نمد رأيي الأولى، خاطرش أنا حبيت نهنيك ونقول لك ما شاء الله. هنا عندك آلة موسيقية، عندك حنجرة ذهبية، تمنيتي لو كان تغني، تغني، تغني وما تحبسيش. هذاك le timbre de voix اللي عندك، هذاك الأداء، وهذيك الثقة في النفس، وهذاك الإحساس. الله يبارك. Kif kif, la même chose, ad d-iniɣ am la collègue-inu, ad d-iniɣ bravo. Tefkiḍ-as rruḥ i la chanson, tesɛiḍ la justesse, la voix-im daɣen, la chanson cfiɣ fell-as bien, bravo. Rachid, 46 ans, chanteur compositeur, usiɣ-d si Tadmayt, a wen-d-awiɣ Hasna. ادو، ادو. ما تلي ضيت سيلتي لخالي، نكينا كما وضاغ، في اللمادف نول سوار، هم اثنين هوداغ، لما لا تزقر البحر، هاك من قضعاغ. ودمي ما فينا عزيزين، ولد جيض يزال، ارجو يا رجو يا مذمي، على كما يسعيغ. ما تجيضي وحدي وراه دقري. Voilà. Xas truḥ ɣer lmedrasa, maɛlic, l'essentiel participer. Tfuǧa-yi-d Nadia, Nadia. Ɛyic, Nadia. Ma telliḍ d tislit n xali, ha-kem-in a wallaɣ. Ṣaḥitu. Weqbel ad truḥeḍ, win yebɣan les chansons, wwiɣ-d yid-i takarnit teččur. Steqsit kan Rachid Tadmayt, a wen-yefk les paroles gratuit, gratuit, gratuit. صحيتو. إذا واش الدنيا؟ أحسن نطق. تقلك ينموك، ينموك. تكميني تخرج دمنا جير، الصنوط، صافي بوتلا. ساعة la voix، مش حاصل. عاد انتو ولا مش اش؟ مش اخذ ما تقول يا دادا في التلفزيون. نعم. هذه في الزروك تدار. اخا منا. فارزة غير تابع. لازم تجي عندي. A ya Piluche, ma sebbeɣ-kem ɣef uɣenni, iɣaḍ-iyi ccḥal fell-am, wellah iɣaḍ-iyi. Nekkini ad investiɣ fell-am. Neɣ ur tessineḍ ara ad tɣenniḍ, tessneḍ, yernu wwin axir-a, wwin Sami-nni, wwin tarusit-nni. Tinna tura a Piluche, mačči am-tt-id-sfehmeɣ, neɣ? Les boîtes de production, akkagi ata. D acu-yi-d. Ad tt-awin ad tt-programmen, ad as-xedmen la tournée, tilivizyu, ad as-d-sselsen taqendurt n Leqbayel. Nekkni, Allah ɣaleb, ddifu-nneɣ d wagi s Leqbayel, a Piluche. D wagi, nḥemmel abeṛṛani, ad t-nerfed, ad t-nerfed, ad t-nerfed, armi d taqacuct. Akkagi. Ur nḥemmel ara win-nneɣ. A Piluche, wellah a sen-d-tɣenniḍ meqqar. Siɣ-d i lmuzika. Siɣ, siɣ. Ḥuntu, ḥekma ur ɣa teččeḍ. Wellah ar deg mi ur ɣa teččeḍ deg gina ixaṣṣen. Ad tettuḍ akk lhemm-im. Iḥu, iḥu. Yan amdan uɣa, amdan win ara tawiḍ emporté. Nečči neɣ nnawi. Iḥu, a Piluche. Yan.